लासो, चु य्‍हाङला ताङसार राला ढि, चु अम्बुसिङला गेरो, फ्‍याफुल्‍ला। तिनी य्‍हाङ चु तामाङला राष्ट्रिय बाजा य्‍हाङला डम्फु स्‍य्‍हेङ्बारी ङा निबान मुला। ह्राङनीदा चु डम्फु स्‍य्‍हेङ्बा भिडियो, ह्राङनीदा खाइह्राङ सर्ला सिस्युको य्‍हाङला तामाङला बाजा डम्फु खाइह्राङले स्‍होबा भिमा ङाइ तदे ह्राङनीदा चु डम्फु स्‍होसीन उन्‍बा। चुला य्‍हाङला डम्फुला चुरी गेरोरी ठोक्‍बा 32 किला चुरी मुला है। चु ठोक्‍तो मुला य्‍हाङसे। अनि चु चुरी मुला, चु किलागदे, चु छेङ्बारी, अनि चु ठोक्‍बा हम्बरा, य्‍हाङला कन है। तर आमासेन य्‍हाङला चु जा डम्फुला गेर जाकि चु बङ्गो बङ्गो मुला, दादे चु ठोक्‍बा नेमा सिधो ताला। चु य्‍हाङला रिला ताङसार बोगी साक्षी बाबा, चु य्‍हाङला नाम्‍साग्‍याम है। चु जादा य्‍हाङला डम्फु स्‍य्‍हेङ्बारी लागिरी ङाइ तयार लबान मुला। तिनी य्‍हाङ तामाङला बाजा, राष्ट्रिय बाजा डम्फु तिग खाइह्राङले स्‍होबा भिसी ङाइ ह्राङनीदा ङाइ उन्‍गे लबान मुला। ह्राङनीसे सियामला जुदे य्‍हाङला ताम्‍बा लामा गन्‍बासे सुङस्‍यु मुला, के सुङस्‍यु मुला। अनि डम्फु चा खाइह्राङले स्‍होबा, तिग लबा, हाल्से स्‍होजी, चु ल्‍हानान तामगदे पाङ्‌मुला। चु हाल्से स्‍होजी, तिग्‍दा स्‍होजी भन्‍दा य्‍हाङला राष्ट्रिय बाजा य्‍हाङला जम्‍मान भन्‍दा घ्रेन कुन्‍जोला म्‍होइगो लबारी चु ह्राप्‍सी लबा, य्‍हाङला म्‍हेमेगसे, य्‍हाङसे ह्राप्‍तोःबा, य्‍हाङसे स्‍य्‍हेङ्तोःबा चु ङाइ ह्राङनीदा उन्‍गे लबान मुला तिनी। विशेष लसी य्‍हाङला लामागसे, ताम्बागदेसे सुङ्मुला, मादङ रुट्ठा भिजा साइसी अनि थेला चु राइला चु स्‍होबा, अनि चु जा थेला स्वाला स्‍होबा है, स्वाला है य्‍हाङला अझ जेर्दिगेरी मधु गाइडा भिमुला है। तामाङ लामागै चा मादङ रुट्ठारो ओजा सैतान ढाल्‍सी अनि थेला राइला अनि चु जा थेला फोला स्‍होबा भिसी म्‍हिगै पाङ्‌मुला। चु जा यागर यी परम्परा सुङस्‍याबा ताम हिन्‍ना। तर च्‍यामा चु दाते जा स्‍होबा चा चु अम्‍बुसिङला गेरो अनि ताङसार बोगेला ढि अनि चु जा चा कडबाँस य्‍हाङला ख्रिन्‍ना सिने बाङला कोइला रि कोइला रिने बाङला थेला किला 32 वटा स्‍होबा ङाइ। हैलामा उइमा म्‍हेमे हाप्‍बा म्‍हेमेसे तिक्‍ला स्‍होजी, तिक्‍ला स्‍होजी भन्‍दा तिनी ङाइ ह्राङनीला गुङरी य्‍हाङला तामाङला राष्ट्रिय बाजा डम्फु स्‍होबारी ङाइ तयार लबान मुला। ह्राङनीसे सिखम स्‍हेल मुला ताला। दारेम य्‍हाङसे सुरुलाई चुरी मुला य्‍हाङला सामानगदे, ल्‍हाना सामान आदो मुला, जाकि जुटोला बाजा दो मुला। थेब तबासे लमा य्‍हाङला डम्फु चा परमेश्‍वर आबाला म्‍होइगो लबारी दिम, परमेश्‍वरला प्रशंसा लबारी दिम है। बाइबलरी च्‍याजी भिसम चुनोन य्‍हाङसे स्‍याप्‍ला। जैसे ङाइ चुरी तिनी सोइलाबा डम्फु स्‍होबारी ङा तयारी मुला दारे। चुला राइगाल स्‍होबान मुला। विशेष कडबाँस भिबा सिङला 32 किला ठोक्‍बारी ङाइ तयार लबान मुला है दा। दारेम ङाइ स्‍होबान चुजी। य्‍हाङला डम्फु ह्राप्‍तोःला। तयारी लबान मुला, तिगै 32 वटा किला गदे तयार लबान मुला है त। अम्‍बु मोसिङला गेरोरी बत्तीस किलो ठोगोसैनम। ताङसा र रहला डिस्यामसी, ताङसा र रहला डिस्यामसी। बत्तीस किलो ठोगोसैनम, बत्तीस किलो ठोगोसैनम। तामाङला डम्‍बु सेङदोला, तामाङला डम्‍बु सेङदोला। सङ्गे लमही बोला बारी, संगे लमही गोला बारी। जम्बो ज्या समा ब्लक दोम बा, रबसे ज्या मा छै दोरो बा। यसो चेक गर्नु पऱ्यो। ठिक छ। यस्तो बनाउँछु है मैले। यस्तो। य्‍हाङला डम्फु चा दाइराम डम्फु। चु असो च्‍यामा होइ य्‍हाङला। चु ठाडो स्थित होला, हैन? चुह्रङ् लसी ङाइ सोइ। ल। अच्छा, चु चुह्रङ् ठोक्दो है चु। चुह्रङ् ठोक भयो भने चु मजा लसी ताला। चुह्रङ् लसी तुम दोङ य्‍हाङला। चु हदार रे बिस्तार सी चु य्‍हाङसे, हैन? छेङ्सी छेङ्सी लतन हादा रातना लसी चु स्‍होमा चु जम्मन ठिक ताला। दारेम य्‍हाङसे चु खिलगदे चुरी चुरिन स्यागी टक्क लसी ह्राङनीदा ठोक्सी उन है दा। चालन हेरौँ। चाल, चाल। त्यो काली आशा पैसा। त्यो चाहिँ के? बोगेला कि कोमा दामला? ठोक्पा चुजी दारे डम्फुला गेरो। चुरी गाल मुला, चुरी 32 वटा गाल मुला। ते गाल दिमार य्‍हाङला किला ठोक्तोःला ड्याम ड्याम। चु दातेन मार मार ठोक पर्या त, मन चु बिस्तार ठोक होला। कि चु नुङा त जिम्मे। ढि एर एकदम रुङमा खाला दिन्छु। क्युइ भयो। जाकि उग्याङ लाग्छ। सो, जाकि शिर दोना मै सो। जाकि चुरा सो जाजा अझै ङाइ थेता लाइला है। सो जाकि नुङ नो मुला सो चाल्बा जा। चु नुङ नुङबा ततोःरीम, जाकि चु आचल्बा ढि, चु ताङसार बोगे जाकि चिप्पल परब तरिम। जाकि जागदरी। करेन्ट दोजी। सबभन्दा ठुलो यो हो कि। निला। निला, चु जिन ने। होल। ये या लाइ। यस्तो कोमल छ।